मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। Ani khapangni hani lukurok, khulumlaikha. Corona ni o jora kosombo hayungo kwbangma swlaijakmungni bisingtwi thangwi tongo. Tini gos kwnwi chalwi tongnani kaisa jesabo nangkukmani dal wngwi thangkha. Tai o jora hamyao nukhungni borokni bisingo samo manjuthani taibo ganao tubunani samungbo khlaikha. Phiyaba aswk jora kolok romwi thansa tonglainani, bahai khe tongnani, jora bahai lai rinani, jephuru phano tongthogwi mangda tonglaikha na? Hinkhe baksa nukhungrok khe bejuabo wngkha, tai aboni pher wngkha chini je siri sirini hukumu tongmani, jerok nukhungni tongmung chamung wngwi phaimani. Aboni tongrwng kwmamani mari muitu wngkha. Abo twi ma tongkha, kwbangma nukhungrokno aborok kwmai thangjak tongmani. Tai aboni bagwi a kwmajak bisingo tongtwtwi o jora hamyao tongwi lai rinani bo nukhungrokni bagwi kaisa bejua tongo. Tai aroni bising nangkukma koktham ba joto nukhungono kebo ya kebo chakra nokni jotoni borijaknai kothoma sawi khwnario, tai nogo kwtal khabacharimung supungwi rio. Chwng jesa khe phano uansukna nangnai chini achai swkang song je raida swnammani abo tabukbo bwswk nangkukwi tong. Tai jephuru aborok kwrwi hinkhe bwswk ereng hai ma tong. Abo twino kaisa kothoma ang sama hai, kothoma sanani elem, storytelling. Kiching song, kothomani laibuma aswk kwcham, borokrokni laibuma bai baksano. Where there is a soul, there is story. Kothoma borokni saklaimung tai bisingni gwrwngno bwskango tubuo. Bono nukjak rio. Kothomani phanno sina muchung khe, jesa buma bini kusu bwsano muthuna bagwi eba bono charinani bagwi kothoma saphuru aphuru se naidi. Ang ani langmao belai kolok jora romwi khoroksa hayung beranai tongmani. Beraina se ani langmani bwkhak tongmani. Salbrumno kwtal kami, kwtal borok, kwtal nukhung. Phiya ang jephuru nogo thango, aphuru ang nokni cherairok bai bo jesa khe phano kok sao. Tei waisa wuisu cherairokno sao, "Do, ano mungsa swk kothoma sawi khwna rwdi." Aphuru ani kha baio. Cherairok ano sao, "Ihi kaka, chwng nono kok tentai se sanai." Abono borok amtwi sao, "Kaka, nwng chwngno kok tentai sawi khwna rwdi." Sana thangkhe borok kothomani kok elem mungsabo sawi manya gwja. Borokni langmani kok tentai mang khwnai laio, chalai song. Bharoto kothoma eba kokmungni kaisa khurumpui siri siri tongo. Chwng kungchugo, chwng o hani borok, jeo tholmung kaham tei dal ba lamani rikmung tongo, jeo mal mata tei tokrokni uansukmung gwnang kothoma tongo, tai bisingni gwrwngni kwlai khe sina thangkhe Chini oro sajakma tongo, obo tongtharo rwgwi agini sajakma se. Aro kok elembo khopjago. Chini oro piri rwgwi luku raida kothoma sajagwi phaio. Tamil Nadu tai Kerala o abo twino belai khwnathotok gwdalmung tongo. Abono Billu Pat hwnwi sajago. Aro kothoma tai rwchapmungni bising belai khapijak sollaimung tongo. Bharoto Kathputlini kwthang laima tongo. I jorao science tai science fiction bai gwdaljak kothoma tai sajakmung luku khatungjagwi tongma bangri rwgwi tongo. Ang naio, baksa borok sagwi rwngmario swkangwi twlangna bagwi nangkukma yapri sewi tongo. Ang gathastory.in hai website no twi sinani mankha, jeo Amar Vyas joto chalaini thwngmung miliwi khlaio. Amar Vyas IIM Ahmedabad ni MBA khlaimani yagulo buihao thangkha, ulo kiphil phaikha. A jorao bo Bangalore o tongo tai jora kariwi kothoma bai kwrwngkha. Tai abotwi kheno luku khatungjak samungbo tangkha. Baksa abotwi chaitungmungbo tongo, jeo kami Bharatni kothoma bai sollaijak. Vaishali Bhebare Deshpande hai baksa borok tongo, je obo Marathio bo luku khatung rikha. Chennai ni Srividya Veer Raghavan bo chini hukum bai gwdaljak kothomano aoimung, pir samung khlaithani gwdalkha. Abo twi kheno Kathaloi tai The Indian Storytelling Network mungwi kainwi website bo o bedego jai khe samung tangwi tongo. Gita Ramanuj kathaloi.org o kothomano thumkha. Abo twi kheno The Indian Storytelling Network ni bisingtwi bo juda juda aulini storytellers ni network swnamjagwi tongo. Bangalore o khoroksa Bikram Siddhar mungwi tongo. Bo Bapu bai gwdaljak kothomano twi belai khatungnai. Abo twi teibo kwbangma borok tongo, o bedego samung tangwi tongo. Nwng jesa khe phano borokni kokno social media o share khlaidi. Tini chini logio Bangalore ni Storytelling Society ni bukhuk Aparna Athre tai kubuni adong song kwrwng horkha. Phaidi, borok bai kok salaino tai siwano borokni kokno. हेलो। नमस्कार आदरणीय प्रधानमंत्री जी, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं अपर्णा जी? बिल्कुल बढ़िया सर जी। सबसे पहले मैं Bangalore Storytelling Society की ओर से धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे जैसे कलाकारों को इस मंच पे बुलाया है और बात कर रहे हैं। और मैंने सुना है कि आज तो शायद आपकी पूरी टीम भी आपके साथ बैठी हुई है। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सर। तो अच्छा होगा कि आपकी टीम का परिचय करवा दें, ताकि मन की बात के जो श्रोता है उनको परिचय हो जाए कि आप लोग कैसा बड़ा अभियान चला रहे हैं। सर, मैं अपर्णा आत्रेय हूँ। मैं दो बच्चों की माँ हूँ, एक भारतीय वायुसेना के अफसर की बीवी हूँ और एक passionate storyteller हूँ सर। स्टोरी टेलिंग की शुरुआत 15 साल पहले हुई थी, जब मैं सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम कर रही थी। तब मैं CSR प्रोजेक्ट्स में वॉलंटरी काम करने के लिए जब गई थी, तब हजारों बच्चों को कहानियों के माध्यम से शिक्षा देने के मौका मिला। और ये कहानी जो मैं बता रही थी, वो अपनी दादी माँ से सुनी थी। लेकिन जब कहानी सुनने वक्त मैं जो खुशी उन बच्चों में देखा, मैं क्या बोलूं आपको, कितनी मुस्कुराहट थी, कितनी खुशी थी। तो उसी समय मैंने तय किया कि स्टोरी टेलिंग मेरे जीवन का एक लक्ष्य होगा सर। आपकी टीम में और कौन है वहाँ? मेरे साथ हैं शैलजा संपत। नमस्कार सर। नमस्ते जी। मैं शैलजा संपत बात कर रही हूँ। मैं तो पहले टीचर थी, उसके बाद जब मेरे बच्चे बड़े हुए तब मैंने थिएटर में काम शुरू किया और फाइनली कहानियों को सुनाने में सबसे ज्यादा संतृप्त मिला। धन्यवाद। मेरे साथ सौम्या है। नमस्कार सर। नमस्ते जी। मैं हूँ सौम्या श्रीनिवासन। मैं एक साइकोलॉजिस्ट हूँ। मैं जो काम करती हूँ बच्चों और बड़े लोगों के साथ, उसमें मैं कहानियों के द्वारा मनुष्य के नव रसाओं को जगाने में कोशिश करती हूँ और उसके साथ चर्चे भी करती हूँ। ये मेरी लक्ष्य है, healing and transformative storytelling। नमस्ते सर। नमस्ते जी। मेरा नाम अपर्णा जयशंकर है। वैसे तो मेरे सौभाग्य है कि मैं अपनी नाना-नानी और दादी के साथ इस देश के विभिन्न भागों में पली हूँ, इसीलिए रामायण, पुराणों और गीता की कहानियाँ मुझे विरासत में हर रात को मिलती थी। और बैंगलोर Storytelling Society जैसी संस्था है, तो मुझे तो स्टोरीटेलर बनना ही था। मेरे साथ मेरे साथी लावण्या प्रसाद है। लावण्या जी, नमस्ते। Namaste sir, I am an electrical engineer turned professional storyteller. Sir, I grew up listening to stories from my grandfather. I work with senior citizens in my special project called Roots, where I help them document their life stories for their families. लावण्या जी, आपको बहुत बधाई। और जैसा आपने कहा, मैंने भी एक बार मन की बात में सबको कहा था कि आप परिवार में अपने दादा-दादी, नाना-नानी हैं, तो उनसे उनके बचपन की कहानियाँ पूछिए और उसको टेप कर लीजिए, रिकॉर्ड कर लीजिए, बहुत काम आएगा, ये मैंने कहा था। लेकिन मुझे अच्छा लगा कि एक तो आप सबने जो परिचय दिया अपना, उसमें भी आपकी कला, आपकी कम्युनिकेशन स्किल और बहुत ही कम शब्दों में बहुत ही बढ़िया ढंग से आपने अपना परिचय करवाया, इसलिए भी मैं आपको बधाई देता हूँ। Thank you, sir. Thank you. अब जो हमारे श्रोता लोग हैं मन की बात के, उनका भी मन करता होगा कहानी सुनने का। क्या मैं आपको रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, एक-दो कहानी सुनाएँ आप लोग? जी बिल्कुल, ये तो हमारा सौभाग्य है जी। चलिए चलिए, सुनते हैं कहानी एक राजा की। राजा का नाम था कृष्णदेवराय और राज्य का नाम था विजयनगर। अब राजा हमारे थे तो बड़े गुणवान। अगर उनमें कोई खोट बतानी ही था, तो वो था उनका अधिक प्रेम अपने मंत्री तेनालीरामा की ओर, और दूसरा भोजन की ओर। राजा जी हर दिन दोपहर के भोजन के लिए बड़े आस से बैठते थे कि आज कुछ अच्छा बना होगा। और हर दिन उनके बावर्ची उन्हें वही बेजान सब्जियाँ खिलाते थे। तुरई, लौकी, कद्दू, टिंडा, उफ! ऐसे ही एक दिन राजा ने खाते-खाते गुस्से में थाली फेंक दिया और अपने बावर्ची को आदेश दिया, या तो कल कोई दूसरा स्वादिष्ट सब्जी बनाना, या फिर कल मैं तुम्हें सूली पे चढ़ा दूँगा। बावर्ची बेचारा डर गया। अब नई सब्जी के लिए वो कहाँ जाए? बावर्ची भागा-भागा चला सीधे तेनालीरामा के पास और उसे पूरी कहानी सुनाई। सुनकर तेनालीरामा ने बावर्ची को उपाय दिया। अगले दिन राजा दोपहर के भोजन के लिए आए और बावर्ची को आवाज दिए, आज कुछ नया स्वादिष्ट बना है या मैं सूली तैयार कर दूँ? डरे हुए बावर्ची ने झटपट से थाली सजाया और राजा के लिए गर्मागर्म खाना परोसा। थाली में नई सब्जी थी। राजा उत्साहित हुए और थोड़ी सी सब्जी चखे। वाह, क्या सब्जी थी! ना तुरई की तरह फीकी थी, ना कद्दू की तरह मीठी थी। बावर्ची ने जो भी मसाला भून के, कूट के डाला था, सब अच्छी तरह से चढ़ी थी। उंगलियाँ चाटते हुए संतुष्ट राजा ने बावर्ची को बुलाया और पूछा कि ये कौन सी सब्जी है, इसका नाम क्या है? जैसे सिखाया गया था, वैसे ही बावर्ची ने उत्तर दिया, महाराज, ये मुकुटधारी बैंगन है। प्रभु, ठीक आप ही की तरह यह भी सब्जियों का राजा है और इसीलिए बाकी सब्जियों ने बैंगन को मुकुट पहनाया। राजा खुश हुए और घोषित किए, आज से हम यही मुकुटधारी बैंगन खाएँगे। और सिर्फ हम ही नहीं, हमारे राज्य में भी सिर्फ बैंगन ही बनेगा और कोई सब्जी नहीं बनेगी। राजा और प्रजा दोनों खुश थे। यानी पहले-पहले तो सब खुश थे कि उन्हें नई सब्जी मिली है, लेकिन जैसे ही दिन बढ़ते गए, सुर थोड़ा कम होता गया। एक घर में बैंगन भरता तो दूसरे के घर में बैंगन भाजा, एक के यहाँ कत्ते का सांबार तो दूसरे के यहाँ वांगी भात। एक ही बैंगन बेचारा कितना रूप धारण करे। धीरे-धीरे राजा भी तंग आ गए। हर दिन वही बैंगन। और एक दिन ऐसे आया कि राजा ने बावर्ची को बुलाया और खूब डाँटा, तुमसे किसने कहा कि बैंगन के सर में मुकुट है? इस राज्य में अब से कोई बैंगन नहीं खाएगा। कल से बाकी कोई भी सब्जी बनाना, लेकिन बैंगन मत बनाना। जैसे आपकी आज्ञा महाराज, कह के बावर्ची सीधा गया तेनालीरामा के पास। तेनालीरामा के पाँव पड़ते हुए कहा कि मंत्री जी, धन्यवाद, आपने हमारी प्राण बचा ली। आपके सुझाव के वजह से हम कोई भी सब्जी राजा जी को खिला सकते हैं। तेनालीरामा हंसते हुए कहा, वो मंत्री ही क्या जो राजा को खुश न रख सके। और इसी तरह राजा कृष्णदेवराय और मंत्री तेनालीरामा की कहानियां बनती रही और लोग सुनते रहे। धन्यवाद। आपने बात में इतनी एग्जैक्टनेस थी, इतनी बारीकियों को पकड़ा था। मैं समझता हूँ बच्चे बड़े जो भी सुनेंगे, कई चीजों का स्मरण रखेंगे। बहुत बढ़िया ढंग से आपने बताया। और विशेष कोइंसिडेंस ऐसा है कि देश में पोषण माह चल रहा है और आपकी कथा भोजन से जुड़ी हुई है। और मैं जरूर, ये जो स्टोरी टेलर्स आप लोग हैं और भी लोग हैं, हमें किस प्रकार से हमारे देश की नई पीढ़ी को हमारे महान महापुरुष, महान माताएं बहनें जो हो गई हैं, कथाओं के माध्यम से उनके साथ कैसे जोड़ा जाए। हम कथा शास्त्र को और अधिक कैसे प्रचारित करें, पॉपुलर करें और हर घर में अच्छी कथा कहना, अच्छी कथा बच्चों को सुनाना, ये जन जीवन की बहुत बड़ी क्रेडिट हो। ये वातावरण कैसे बनाएं, उस दिशा में हम सब ने मिलकर के काम करना चाहिए। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात कर, और मैं आप सबको बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। धन्यवाद। Kothomani bisingtwi sirisiti riknai o bukhuk songni kokno chwng khnaka. Ang jephuru phone o kok saui tongo, aswk kolok kok saka. Ang ma tongo, Mann Ki Baat ni bo kaisa jora khalak tongo. Hwnkhe borok bai ang je kok samani, ang ani Narendra Modi app o upload khlainani joto kok samano. Jesa khe phano khna di. Mann Ki Baat o ang aboni kisa bwkhakno se khnari suo. Ang jesa khe bo norokno koijao, nukhungo hati brum nwng kothomani bagwi kaisa jora tikhlai di. Tai abo twibo khlai mano, nukhungni joto borokno hati brumni bagwi kaisa dal tiyar khlainani. Sana thangkhe maya chamani, kha nangmani, kwplai wngmani, yakarmung, borom, jesa mungsano phano tai nukhungni joto borok a hati baro kaisa dalno jotono kothoma rutuk lainai tai jotono janya kothoma salainani. Nwng nai di. Satokjakmani jorani kha bachajaknai kothomarokno phuarwi da man? Juda khe sakhe. Juda khe sakhe, 1857 ni simi 1947 jora, chikon kotor patima, tabuk chini achai kwtal songno kothoma bai khe saui siri mano. Ang poito khlaio, norok o samungno khlainai no khlainai hwnwi. Kothoma sanani o elem hao teibo bangrwrwk thung, tai teibo awaimung thung, tei kwtal kwlai wng thung. Aboni bagwi phaidi chwng jotono sak khlaio. Ani khapangni hani lukurok, phaidi. Kothomarokni hapharni chwng tabuk kaisni twijlangni aro thanglaino. O khorang khnadi. सेदू देम्बेले है। मैं वेस्ट अफ्रीका के एक देश माली से हूँ। मुझे फरवरी में भारत में विश्व के सबसे बड़े धार्मिक त्योहार कुंभ मेला में शामिल होने का अवसर मिला। मेरे लिए ये बहुत ज्यादा गर्व की बात है। मुझे कुंभ मेला में शामिल होकर बहुत अच्छा लगा और भारत के कल्चर को देखकर बहुत कुछ सीखने को मिला। मैं विनती करना चाहता हूँ कि हम लोगों को एक बार फिर भारत विजिट करने का अवसर दिया जाए, ताकि हम और भारत के बारे में सीख सकें। नमस्ते। है न मजेदार? Belai mungsamani ya da, hwnkhe abo wngkha Malini Sedu Dembele. Mali Bharatni belai hakchal salthang Africani kaisa kotor tei landlocked haktor. Sedu Dembele Malini kaisa doli Kitani khungsa public rwngnokni phwrwngnai. Bo cherairokno English, music tei painting, drawing rok phwrwngo, poririo. Phiya bini tei mungsa sinimungbo tongo. Lukurok bono Malini Hindustan Babu hwnlaio, tei bo abo hai ringjakmani bagwi belai kungchukjago. Koktisal brum dibor jorani ulo bo Malio damsa jorani radio panda khlaio. A pandani mung wngkha India Frequency on Bollywood Songs. Abono bo lai thangjak bisi 23 ni simi khlaiwi phaimani. O pandani bisingtwi bo French bai baksa Malini lukurok Bombara bai bo commentary khlaio tai belai thungnukni hai khe khlaio. Bharatni phaching bini khao belai hamjakmung kwbang. Bharat bai bini kuthuk halok tei mungsa phero obo tongo je bo August talni sal 15-o achaimani. Borom gwnang Sedu dam 2 jorani tei kaisa panda tabuk Kokti salbrum horni dam 9 tamma jorao chengmukha. Aro bo Bollywoodni kaisa filmni paisugwi kothoma French tei Bambara kok bai khwnario. Waisa uisu kisaswk emotional scenesni bechabo kok saui tongphuru bo sak baithango tei bini khwnanairokbo thansa khe kaplaio. Borom gwnang Seduni buphabo bono Bharatni hukumu bai sinimani. Bini bupha cinema theater-o samung khlainai tei aro Bharatni tokrokbo phunukmani. O August talni sal 15 salo bo Hindi kok bai kaisa video-ni bisingtwi Bharatni lukurokno yokmung salni kha kaham yaphar horo. Tabuk bini sajla song Bharatni bosong rwchapmung laite kheno rwchabwi mano. Norok o kaini video no jesa khe phano naijadi tei bini Bharat hamjakmungno khakaui mandi. Borom gwnang Sedu jephuru Kumbho phaikha tei a jora bo delegation ni logi song tongmani. Jerok bai ang malaimani, Bharatni bagwi bini obo hai beremni kha kobor khairokma tei hamjakmung kubuino chwng jotoni bagwi belai kha uansuknai. Ani khapangni hani lukurok, chini oro sajakma tongo, jerok ha bai jeswk kwrwngjak wngo, bo kotorni slai kotor bangkundrio bo aswkno tongwi mano. Coronani o tong kesep jorao chini hukba bechep, chini hukba khlainai aborokni kwthang phunukmari. Tongdarani o jorao bo chini haktorni hukba bechepni tei waisa baithangni phan seng phunukkha. Chalaisong, haktorni hukba bechep, chini hukba khlainai, chini kami baithang chukjak Bharatni yaphang se. Obo kwrak wngkhe baithang chukjak Bharatni yarwng kwrak wngnai. Lai thangjak kisaswk jorao o bechebo baithangno kwbangma bejua jorani phiyokkha. Borokni tatal kok samungno swbainani chaitokha. Ang abo hai hukba khlainairokni kwbangma koktun mano. Hukba motharok bai ani koklam wngo, je salaio bahai khe kheto kwtal kwtal manwirok bai kwrwnglai tong, bahai khe kheto swlaijak wngwi tong. Je ang borokni thani khwnamani, je ang kubuni thani khwnamani, ani kha muchungo tini Mann Ki Baat panda a hukba khlainairokni kisaswk kokroknobo sanani. Haryana ni Sonipat hangkhorni chini khoroksa hukba khlainai tongo. Bini mung wngkha mwchang Kanwar Chauhan. Bo sakha je obo hai kaisa jora tongmani, jephuru bo hatini phataro baithangni bwthai tei mwkhwtwng phalthani belai kebeng wngmani. Tumung bo hatini phataro baithangni bwthai tei mwkhwtwng phalo hwnkhe, wai wai bini bwthai mwkhwtwng tei malkhung phano se segwi najakmani. Phiyaba 2014 bisio bwthai tei mwkhwtwngrokno APMC Act ni phataro tubujakkha. Abo bai bini tei gana gini hukba khlainai chalaisong belai manmari mankha. Bisi 4 swkang bo baithangni kamini hukba khlainai kiching song bai kwthalai kaisa hukba khlainai motha songchamani. Tabuk kamini hukba khlainairok sweet corn tei baby corn ni hukba khlaio. Kwbangma manwi tabuk Delhi ni Azadpur hatio, kotorma retail chain eba khe five star hotel rogo dadak sidak rohorjagwi tongo. Tabuk kamini hukba khlainairok sweet corn tei baby corn thariwi khok 250 ni simi khok 3 rasai ekor thwgwi bisi brum ajiwi tongo. Abo simiya, a kamini no khorok 60 slai kwbang hukba khlainai net house swnamwi, poly house swnamwi, phantok mwkhwi, khira, simla moso, aboni juda juda variety thariwi bisi brum ekor thwgwi khok 10 ni simi khok 12 rasai rang joratwi ajiwi tongo. Sawi de man, a hukba khlainairokni thani tamo juda tong? Baithangni bwthai mwkhwtwngno jesa thaio bo, jesa khoroksano bo phalnani phan tongkhe, tei o phanno bini hamkraini yaphang. Tabuk a phanno haktorni tei kubuni hukba khlainairok mankha. Bwthai mwkhwtwngni bagwi simiya. Baithangni kheto-o bo je thariwi tongmani, mai, gom, horua, kuruk, jesabo kaiwi tongmani, aborokno baithangni muchungtwi khe je thaio kwbang morokmung mano, arono phalnani tabuk borok yokmung mankha. Chalaisong, bisi 3 bisi 4 swkangono Maharashtra o bwthai tei mwkhwtwng gono APMC ni raida phataro tubujakmani. A swlaimung bahai khe Maharashtra ni bwthai tei mwkhwtwng khlainairokni tong halok swlaikha, aboni phunukmari Sri Swami Samarth Farmers Producer Company Limited, abo hukba khlainairokni motha. Pune tei Mumbai o hukba khlainairok sak baithangno hati no naikolwi tongo. A hatirogo wngya hwnmani no khung 70 kamini khorok 4050 hukba khlainairokni mwkhwtwng thai kwthwng sida phaljagwi tongo. Kebo bepari kwrwi. Kamini siklarok baithangno hatio kheto tei phalmungni samung kwrwnglai, aboni kepleng manmari hukba khlainairok wngo. Kamini siklarok ajiwi manwi tongo. Tei kaisa phunukmari Tamil Nadu ni Theni hangkhorni. Aro wngkha Tamil Nadu ni Thailik Farmer Produce Company. O Farmer Produce Company sanani thangkhe to company no, kubui khe sana thangkhe obo hukba khlainairokni kwthalai baithangni kaisa motha swnammani se. Belai mokol sotonjaknai bekhrep. Abo bo bisi 5 bisi 6 ni swkang swnamjak. A hukba motha lockdown ni jorao gana ginini kamirogo rasa rasa metric ton mwkhwtwng, bwthairok tei thalirok paikha tei Chennai dolino mwkhwtwng combo kit yapharkha. Nwng uansugwi naidi, bwswk siklarok borok ajimung rwkhwna, tei khatungjaknai obo se je bepari kwrwi wngmani bagwi hukba khlainairokni bo manmari wngkha, tei paiwi chanairok bo hamkrai mankha. Abo hai kheno Lucknow ni bo kaisa hukba khlainairokni motha tongo. Borok mung narwklaikha Irada Farmer Producer. Borok bo lockdown ni jorao hukba khlainairokni khetoni baithang thangwi bwthai tei mwkhwtwng paikha. Tei sak baithang thangwino Lucknow ni hatirogo phalwikha. Beparirokni yakni yokkha. Tei kha muchungmani je manmarirok morokmano aswkno mankha. Chalaisong, Gujarat ni Banaskantha ni Rampura kamio Ismail Bhai mungwi khoroksa hukba khlainai tongo. Bini kothomo belai kha sotonjaknai. Ismail Bhai kheto khlainani muchungjakmani. Phiyaba tabuk jetwi khe kwbangkukno uansukmung wngwi thangkha je bini nukhungni bororogo hinlaimani Ismail Bhai abo tamo kok saui tong. Ismail Bhai ni bupha kheto khlaimani, phiyaba aro bo kusuno derari tongmani hinkhe bupha bono mana bo khlaikha. Phiya nukhungni bororok mana khlaitwtwi phano Ismail Bhai sai nakha bo hukbano khlainai. Ismail Bhai khapang kikha je kheto hapani swmai o uansukmung tei tong halok mungwino slai phunuknai. Bo kheto khlainani chengkha, phiya kwtal raida bai khe, innovative raida twi khe. Bo drip bai twi sarchaui aluni kheto kainani chengmani, tei tabuk bini tha kiting kaisa sinimung juda manwi thangkha. Bo abo hai tha kiting erwi tongo, jeni quality belaino kaham. Ismail Bhai o tha kiting baithangno kotor kotor snamghorrogo phalwi tongo. Beparirokni mungwi bahai phano kwrwikha, tei wngkhari kwbang ajimung manwi tongo. Tabuk khe bini buphani joto lakairok sui paibaikha, tei jotoni slai kok kotor sai da man tamo, Ismail Bhai tabuk bini amchaini kwbangma hukba khlainairokno chubaui tongo. Borokni langmano bo swlaiwi tongo. Chalaisong, tabuk salmario chwng hukbao jeswk kubuni kwtalmung rwano, aswkno bo swkangni thangnai, arono kwtal kwtal sep sokphaino, kwtal innovation kwrwngnai. Manipuro tongnai Bijoy Shanti kaisa kwtal innovation ni jarwi belai cherjagwi tongo. Bo poddo bokongni kwthang swnamung start-up chengsakha. Tabuk bini kwtalmungni lamrimungo poddo khum kaimungni kheto tei textile o kaisa kwtal lama phungjakha. Ani khapangni hani lukurok, ang norokno lai thangjak jorani kaisa patimung kwtal twlang thani nani muchungo. Bisi 101 kwchamni kok. 1919 bisi tongmani. Ingrej daginrok Jallianwala Bago tongkosong lukurokno butharmani. O borok butharjakmani yagulo khoroksa bisi 12 umorni chwla a patima thaio thangmani. Bo kwsrang tei kha kaham cherai, phiya bo Jallianwala Bago je nugwikha, abo bono twi mwkhang mwlang chaikha, kwlwimani. Bo belai uanama chamani. Abono uanajak sakha, jesabo aswk khairokma kwrwi bahai wngwi man. A cherai jolimungni horo kahamnani nangkha. A Jallianwala Bagono Ingrej naikolmungrok kebengwi choba khlainani swmai tangkha. Tamo norok sai da man, ang saboni kok sai tong? Ang langma rwnai kwplai Bhagat Singh ni kok saui tongo. Khwna, 28 September o chwng langma rwnai kwplai Bhagat Singh ni achaima sal palainai. Ang joto haktorni lukurok bai baksa kha kotor tei kwplai mungni mangthong langma rwnai kwplai Bhagat Singh khorok kongwi khulumjago. Tamo nwng uansukwi da man, kaisa naikholphang, jerokni hayung aswk kotorma amchaio naikholmung tongmani. Aboni bese bo sajakmani tongo je borokni naichermao sal jephuru phano hapya tongmani. Bwswk phan gwnang dagiphang khoroksa bisi 23 umorni siklano kirijagwi thangmani. Langma rwnai Bhagat Singh ni kwplai wngmani bai baksa kwrwngkuk bo tongmani tei uansuk kwrwng bo tongmani. Baithang langma uansuya kwrwi Bhagat Singh tei bini choba kwplai chalai. Langma rwnai kwplai Bhagat Singh langmani tei mungsa naithothok samung obo hai tongmani, bo teamwork ni nangkukmano kaham kheno saui mano. Lala Lajpat ni bwkhakni bini yapharmung wngthung eba kheba Chandrasekhar Azad, Sukhdev, Rajguru no khobwi choba khlainairokni baksa bini kwrwngmung. Bini bagwi jephuru bo saichungni chwngsacha nangkukmani tongmani ya. Bo jeswk thang kaisa mission ni bagwi. Ang NaMo App o Hyderabad ni Ajoy S ni kaisa comment porikha. Borom gwnang Ajoy swikha, tabuk siklarokno bahai khe Bhagat Singh hai wngwi mannai? Naidi, chwng Bhagat Singh wngwi manthung mayathung, phiyaba Bhagat Singh hai khe haktorno hamjaknani, haktorni bagwi mungsaswk khlai thangnani, Kha tharimung jesa khe bo chini jotoni khao tongna nangnai. Langma rwnai Bhagat Singh ni obono chini jotoni slai kotor khulumung yapharma wngnai. Bisi brwi swkang obo hai jorano jephru surgical strike ni bisingtwi hayung sengkrakrokni kha kotor kwplai tei kiriya wngmano nukha. Chini kha kotor sengkrakrokni kaisano muchungmung tei naharmung tongmano. Jesa morok nunglai phano Ama Bharat ni chwngsa tei boromno nai mwthang rwnai. Borok baithangni langmano twi kisabo uanaya. Bo sak baithangni khlaithani lamao swkangwi thang kha tei chwng jotono nuk kha je bahai khe borok kwplai wngwi swkangwi manwi ama Bharatni chwngsachano bacha rimani. Ani khatungni hani lukurok, phainai salogo chwng haktorni lukurok kihaswk borok kotorrokno muitu khlai ano, jerokni Bharatno swnamthani kwmaiwi thangya chubamung tongo. Sal 2 October chini jotoni bagwi kwthar tei khabajaknai sal wngkha. A sal ama Bharatni khoroknwi chukmari sajla Mahatma Gandhi tei Lal Bahadur Shastrini muitu khlaimani sal. Surijaknai Bapu soi buj tei nai kaham tabuk swkangwi slai teibo kwbang mani. Mahatma Gandhini je rang thongni uansuk kwrwng tongmani, tamo a spirit no romwi tongwi mankhe, a lama twi himwi mankhe, tini baithang chukjak Bharat lamrimung samung se nanglak khamu. Gandhijini rang thongni uansukmung Bharatni bwrwng bwrwngni soi buj tongo. Bharatni bahai motom songmani surijaknai Bapuni langma chwngno muitu khuio je chwng obo swraisa khlaithung je chini jesa samungo bai wngthung, je bai kwrwini slai kwrwirokni kaham wngthung. Abo haino Shastrijini langmao chwngno koinani tei chubachu rwnani kokmung wngkha. Sal 11 October o chini bagwi belaino mamlai tongo. A salo chwng Bharat Ratna Lok Nayak Jai Prakash jino bini achai bisi pungma salno muitu khlainai. JP chini luku raidani boromno mwthangnani bagwi nangkukma samung tangkha. Chwng Bharat Ratna Nanaji Deshmukhno bo muitu khlaio. Jeni achaima sal bo sal 11 salmani wngo. Nanaji Deshmukh, Jai Prakash Narayan, belai ganani kiching tongmani. Jephuru JP thabengnairok bai kebengwi choba khlai tongo. Hwnkhe Patnao bini sakao bwtharna naimungni choprom wngkha. Aphuru Nanaji Deshmukh aboni barja baithang nahaka. O chopromo Nanaji belai khe sak dukhu mankha, phiya JP ni langma mwthang narwkthani bo chukmung mankha. O sal 12 October Rajmata Vijaya Raje Scindia ni bo achaima sal. Bo baithangni langmao kwchwngsa luku chubamung yapharwi rwmani. Bo khoroksa bubagra nukhungni tongmani. Bini thani rang bam, phanseng tei kubuni manwirok mungsa biyal tongmani. Phiya obo hai phano bo baithangni langma khoroksa buma hai khe hamjakmung bai khe luku chubamungni bagwi yapharkha. Bini kha belai kaham. O sal 12 October, bini achaima sal bisira terni paithak sal wngkha. Tini ang je Rajmatani kok saui tongo, hwnkhe ang bo kaisa belai kheno kha khamjakmani patimung muitu wngwi phaio. Abo twi ya phano bo bai baksa bisi kwdwkma samung tangnani sep mankha. Kwbangma patimung patikha. Phiya ba ani kha muchungo tini kaisa patimung jesa khe phano sanai. Kanyakumarini simi Kashmir chwng himung thansano twi ongkhorlaimani. Doctor Murli Manohar Joshini twiphang bai lamrimung thanglai tongphuru December, January belai kwchangma sal tongmani. Chwng horni dam 12 damsa tamtwi jorao Madhya Pradeshni Gwaliorni gana Shivpuri suikha. Tongjaknai thaio thangwi, tamoni hinkhe sal sapungni lengpramani, tukui musui thulaimani tei phungni bagwi jugal damni katutwi wngkha. Ang bono khulumkha. Aswk horo bo ano Modiji nwng mwtwi khlai di hinwi saka. Nwng dud kutung nwng di. Korom sajak dud baithang twi phaikha. Ao, phiya, jephuru teini salo ang nukmani, bo ano simiya. Chini lamrimung jugal thani je khorok 30 40 borok tongmani. Aro driver bo tongo, taibo tangphangrok bo tongbaio. Khoroksa khoroksani khotolo thangwi baithangno di borok damni joro jotono dud khanikha. Ama hamjakmung bobo hai wng. Nograi hamjakmung tamno hwn, a patimungno ang jephuru pogwi manya. Obo chini talikha kaham je. Obo hai kotor kuk sakamorok chini hamjakmung baithango diaimungo bahai khe phiyaba. Phaidi chwng joto kwtha laiwi. Obo hai kaisa Bharat swnam laino. Jeo bororok kotorni kung chukmani kha kamung wngna twi, borokni imangno baithang khlaina twi. Ani khapangni hani lukurok, Coronani o tong dera jorao tei waisang norokno muitu khlai rw phiro. Mask jesa khe phano thupdi. Bukhugo mask thupdi, phataro ta ongkhordi. Gos kainwini chalmung raidano bo mwthangwi mano. Norokni nukhungni adongrokno bo mwthangwi mano. Obo hai kaisa raida se. O Coronano kasu thani choba yaktal se. Joto lukurokni langmano mwthang narwknani kwrak manwi se. Tei chwng pogwi thangya twi, jeswk jora bithi sok paiyasak, aswk jora sak thariwi tong ya. Norok sak khamwi tongdi, norokni nukhung sakdu khamwi tongthung. O kha kaham yaphurmung baino belai belai khe hambai khulumkha.